Pucuak sinali nyali ateh pucuak suria mudo-mudo. Ah, di langik tu mamalinteh, kami di baliak tu pulo. Ah, yang di baliak tu pengertiannya. Kini si Ju mambali oto, atau mambali Honda konten. Dak, baladang idak lo, bausao idak lo, yo lalok malam jago. Ha, tu bala dak kecek lah, kalau aja pitih maliang, nyo bali Honda di situ. Ha, jalan sinan kali itu kan lah tabaliak tu awak tu. Ambiak dari ma? Nyo nampak dek awak patang pagi. Nyo lalok je karajo. Ha, nyo lalok karajonyo. Nyo oto bali konten, ha, ya. Oto bali konten. Ha. Tapi kalau lah basitugik nyo dek karajo dak. Abih lado bawang lah bongka lo, abih bawang ko bawang pere lah, bonci lah manjual lo nyo. Itu nyo bali nah, oto je pitih maliang, dak picayo maksudnyo maliang tu. Ha, tu. Ha. Ha, tu. Kalau apo, jadi kalau bukan macam tadi nyo aja. Ah, tu nan dikecek dek petua tadi tu. Di langik nyo malinteh, awak di baliak tu pulo kan betul. Ha, bacok siang lalu di leko, ande anak gadih den di rumah. Oh, itu lah jaleh itu pangana dak. Manga si Jung kamari, kadang kau dak mancaliak-caliak iko, ha. Kadang-kadang lah baserakan anak piapi lah, manggerak lah, milih-milih anak piapi, dah bagai je, eh, jatuh piapi aja. Ah, tu arih urang lah. Ah, tu nyo caliak urang dari jauah. Maksud ko tujuan urang. Ah, kan tu. Ah, tu lah Minangkabau. Jadi, ndak buliah langsuang ka sasaran dah, Kek? Oh, ndak. Kalau bahaso apo, ya? Ndak, mambayang jo kiasan. Kiasan. Ya. Sadangkan gala se, sia nan ka nyo pacik gala urang Minangkabau tu urang. Sia gala? Rajo Kacik Basa. Sudah Kacik Basa lah, lai ma nan ka nyo iyo dalam tu lah. Nah, Rajo Kacik Basa tu kan kecil dan besar tu. Oh, basa ko besar. Basa ko gadang ko. Ha. Ma nan ka nyo iyo dalam tu ko? Rajo sia gala, Rajo Kacik Basa. Iya, iya. Salah bukan. Ha. Ha. Sia gala, Rajo nan Kayo, sudah rajo kayo lo leh. Sia gala bagi gala, kan? Ha. Ha, tapi ba bantuak, ha. Ba kok gala Rajo nan Kayo tu inyo. Tu itu lai. Ada saro dulu. Ya mungkin urang dulu kayo. Jo a kayo, nan partamo kayo jo ilmu. Urang kayo jo ilmu ko dak bisa diimbangi jo harta ko. Dak. Dak bisa doh. Ha. Baa ka maimbangnyo jo harto? Taruahlah dek awak padi kini saribu padi yo, sawah, nan dipakai dek awak pusako dari nenek moyang, ah. Baranak agak tigo dak iduik itu tu nah. Tapi kalau urang bailmu, mangaji itu 17 anak iduik nyo. Ha, tu. Be urang tu mancari dak jo otot, lai jo otak. Nah, awak jo otot udah, ha, 50 ribu sari nyo di karen-karen. Urang tu jo otak. Jadi itu bedanyo, makonyo kecek Nabi, diangkat darajat orang yang berilmu. Ha, itu kok disuruh yakin untuk ilmu, Jun. Ha, tapi jangan ada ilmu untuk mangasiang lo, ko. Macam tengkorak, ya lah, jalan. Tidak tengkorak orang mati, ko, mula kau di mana je lah. Iya, iya. Nah, tapi awak nan bodoh. Ndak bodoh lo. Eh, lah mati nyo. Ari se, koko si anu ko, aku lah banyak umur. Ha, itu. Iko padek bana. Si anu dulu ngah, aku kecek mamak dengo deketu-deketu dulu ngah. Eh, andek logika dak bajalan lagi, walau kecek awak. Ha. Ha, adi elo tangah malam tu. Lah dipanggia sagalo nan kuliliang. Ha. Pado itu tu, cubolah pikia-pikia bana, surang nan anak nan iduik disuruah tu, oh, duto je nyo tu, pelang kalapo genta lah. Nyo dek maleh, dak bukak lapak je. Udah nyo dek maleh lah. Ha, aku tengkorak urang mati, apabilo mati surang anak Adam putus sagalo amalannyo. Dak ado leh. Dak ado leh. Itu tengkorak urang mati tu, jan lagi dibawa apo-apo, ndak sia lah. Lah, itu nan ndak buliah. Ya, karano itu partamo sakali bangkai manusia disio-siokan. Ndak buliah. Ah, ang kalau pai manggali kubua, suak, basobok tulang manusia, ang ambiak daun kayu lu, tu ang kakok, ang aleh tangan ang jo daun kayu. Iko bacubo-cubo gigi tu ka muncuang, kai. Lai baraja iduik tu. Iko sabananyo ulama lah lalai ko, dak dicarito di masajik, dak disampaian di musala. Dak buliah, kai. Urang tu lah disolatkan, lah dihudukkan. Kok tahu dah mayat padusi, batal dua dang. Bilo ka ulang lai? Nyo dak murih nang lah. Walaupun hanya sebatas tulang-tulang, ya. Itu dia lah tulang namo. Lah kan nan tulang tu kan bangkai dang lah. Nyo bangkai nan disolatkan tu kan bangkai dang lah. Nan solat iyo dak bangkai doh, Jun. Pokoknyo ang ga salang, yang disolatkan itu tu bangkai. Tapi nan solat dak bangkai doh. Iyo, nah. Nah, bagus lagi cian dak bangkai, karano itu duo insan baru. Ha, ado di lahia, ado di batin baru. Ah. Ah, tapi kalau nan disolatkan itu bangkai, lah urang mati. Ha. Itu kok diniakan lah, aku solatkan sampai takbir. Ya, itu fardu kifayah kan betul. Ha. Ha, dia itu. Jadi, dah itu kok pai-pai ka kubua suak. Ha, janganlah ang kiak-kiak tu, jangan awai-awai tu. Kok nak mawai ang aleh jo daun. Lampih tangan jo daun. Lampih tangan jo daun lu, kok dak jo plastik. Sehinggonyo dak bersentuh jo awak. Itu model-model urang mamindah kuburan, bah, Kek. Buliah. Buliah, Kek? Buliah. Ado-ado je pindah tu jo tangan. Ah, itu nan dak buliah. Bukan mamindah nan dak buliah. Caro mamindah lah. Caro maambiak, Kek. Caro maambiak tu. Urang dak ancur lah tanah, ya, Pak. Nah, manusia ko dak akan ancur lah tanah. Sakurang tulang tingga. Oh, ado nan tanah, kek. Ha. Sobok tulang lai tu. Ha. Ado nan tanah. Tando dak basobok kubua dinyo tu lah. Oh, dak sobok kubua tu lah. Ha. Nyo tak nan kubua manusia ko ado yang basusun tulang ka kapalo. Sakumpua sajo dari kateh ka bawah lai. Ha, di kok tantang kaki ado kakok dinyo kan, tantang ko kubua sering kan, tantang kaki ado dak basobok dinyo tulang tu. Nan tulang manusia dak akan ancur. Makonyo alah sakian ratus taun mungkin ado sobok dalam tulang urang, weh. Yang hancur ni coba, Pak. Ha? Ah, kain putih tu, kumahnyo. Ah, iyo itu memang. Ada lah, betul tahu dah. Kan nak gampang. Enggak, iyo kan kadang-kadang ado yang itu duo kemungkinan. Pertamo, dek urang terlalu suci kan. Iyo. Ha, anak-anak tu kan suci tu. Kan nyo dak kumuah sudah. Itu bisa-bisa jadi nyo dipertahankan. Ado juo kemungkinan urang tu dak diterimo bumi dah karano dek ilmu itam. Ha, so itulah termasuk ka golongan Firaun tu. Firaun kan dak diterimo bumi, kan makonyo ditinggali, kini masih ado di museum di Mesir tu. Nah, tu bisa jadi juo kan. Jadi duo kemungkinan. Jadi, makonyo awak di Minang ko, bek awak ko di Minang ko sistim gotong royong banyak kan, bakubua awak basamo-samo manggali dak. Dak bapan jo urang lah. Ha, jadi tu hati-hati di sinan. Awak ko adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah, ha. Baiknyo lah dihudukkan. Kalau anak-anak ditiamangkan, kan ditiamangkannyo tu. Anak-anak nan balun sunek tu dak buliah diuduakan tu. Kok nyampang mandi-mandian anak maik tu dak. Nan anak-anak kaciak alun sunek dak lah. Sudah dimandian lah, dak diuduakan tu. Kalau urang laki-laki nan lah dewasa, iyo bauduakan. Tapi kalau anak-anak nan laki-laki alun sunek, dak diuduakan lah, ditiaman. Karano nyo ado nan alun bisa dilalui aia. Wajib kanai aia kan gitu. Nah. Ini nah, kadang-kadang kaji randah-randah ko dak nyo kaji tu urang ini deh. Ah, padahal nyo paralu kan. Iyo kan. Ibu ada kursi lah, ndak ada mahit je kan. Ah, alun mahit lai. Kalau laki-laki, ah, tu alun sunek. Bek sunek tu wajib bagi laki-laki, dak ado urang laki-laki ko ndak sunek tu. Agamo tu lah bantuaknyo. Ya, pesan-pesan untuk kami nan mudo-mudo kiro-kiro kek. Ah, jadi. Ayo. Jadi, imbauan kami tadi tu ka generasi mudo, kok dapek babaliaklah ka nagari, apo, ka surau, tu palajarilah baso-baso Minangkabau. Ah, ya pisapat-pisapat, seperti cerito contoh nan tadi tu, takilek untuak mato, tagisi untuak jangek. Itu parasaan nan dipagunoan dalam tu. Ha, tu parasaan. Malabiah ancak-ancak mangurangi sio-sio, jan balabiah parangai awak tu. Kurang bana lah, kurang bana lah, urang bodoh jadi lah. Ha? Bek talampau bodohnyo. Taniayo. Ba kedak pulo. Awak lah di tukang baban urang leh. Yang tangguh kena aja. Awak lah, angkok ang iyo santiang. Ko iyo ang lah bisa ambonyo lah barek-barek saketek apo batanyo kini urang bodoh. Taniayo lah. Talampau cadiak batul lah mangabek badan. Dilahiang lalok deh. Indak digaduik nah. Indak digaduik. Talampau cadiak nah. Ha, dia makonyo manangah bak tulang pungguang dipandang rupo nak nyo elok. Jadi tulang pungguang ko ke contoh dah. Di tangah dia latakan. Ka kiri dak, ka kanan idak lah. Ah, tu manangah bak tulang pungguang kecek urang Minangkabau. Itu nan babahaso mangecek manangah bak tulang pungguang tu urang awak ya. Urang Minangkabau ya. Kalau urang lua, ha, kamu berlaku adil ya, netral. Ha, itu bahasonyo deh. Awak manangah bak tulang pungguang. Nah, manangah bak tulang pungguang. Dipandang rupo nak elok. Kiro-kiro kalau di sebelah siko latak tulang pungguang lai rancak bantuak ang ni kah? Bek lah beda dari urang. Itu je. Seimbang je. Dak seimbang lai. Ha, tu nan dikecek. Jadi, banyak lai pisapat-pisapat tadi tu, alun untuk keluarga, ado nan untuk bersaudara, kan baitu. Babantuak. Kan itu yang harus dijago. Tu imbauan. Bajalan paliharo kaki, kecek urang ge. Bakato paliharo lidah. Mancaliak paliharo mato. Padohal lah, ba a lo lah nan ka dipaliharo mato tu kalau sacaro sapinta lalu tu. Ha, cuma nan kok dipaliharo mato, iko yang dicaliak ko dosa atau apo? Ha, kok kira dia? Kato malereang ni, Pak. Ah. Okey. Ah, kalau nan malereang tu, tu bahaso malereang tu. Ah, tu kato nan ampek tu kato urang Minangkabau ya. Ah, kato mandaki, kato malereang, kato mandata. Itu tu kato manurun tu kato nan ampek ya. Tapi kalau kato ampek, ah, tu lain lo. Ah, kato ampek, kato dahulu, kato bacari, kato kudian, kato batapati. Kato banyak, kato bagalau. Ha, kato bana baukun adia, itulah nan sasuai jo Al-Quran tadi tu. Itu nan kato sampurno, kato bana, kato sampurno. Ha, nyo ampek je tu. Bek di Minangkabau, kalau urang dak tahu jo ampek, dak buliah tingga di Minangkabau lah. Dak urang Minang, ya, urang. Nah, beknyo di Minang ko urang tahu jo ampek. Pokok tahu jo ampek. Nagari ampek, kato ampek,